Indinde haanena'o. Kafi guude iwe yaabo federaale iwe ministerooche degoona bi danet keeji ambulaansina'ona harawooche motor saykilina'on dubbiyoona katame qeejjena'ooch degoona immite. Gimbi dubbiye qeejjo xugge shaage gommi uumiyooniyon ceechooch bi geddibe shuuraaroon kuphi dabbiyo qaawihe getona Shorori, Tegna Caraabbi xugge beechina'o gettete. Worafooch 2017 maare nati yiixiya agene daggooch indinde gaattena'ona michit daachena'o kobereetina'o tunoon worafe qeejjecho Dokter Injiner Nagaash Waageeshi gettito immina'o haanachich no ichit haanena'ooche indindena'one. Diggo waamma, diggoona beetote oogeet Kafi Televizhiin dabbechina'ot. Dabbeeto mich beeto Kafi Televizhiine koocoochene. Saato bedaahanooch agdatoon haanoon yaaboona Balaachew Balay, yaagoon Gaddam Taane Gallami yaagotone. And sheqqona no begam haano waano beshemmona Kafi guude iwe yaabo federaale iwe ministerooche degoona bi danet keeje ambulaansina'ona harawooche motor saykilina'on dubbiyoona katame qeejjena'ooch degoona immite. Degoona icheet gangrena'o iwe gattoona ichebeet gaacoon gaamichooch boono qoode heenoon kechemmina'one gettete. Haanoon qannayito no shuunaayo Taamiraat Hayileni dabbootibone. Ebi maade shafrocha yibbaaton geddit Kafi guude iwe yaabe wulleno doono Akillo Asaf gettitoomon iwe ministero qoodit ambulaansina'o daggooche keeji ambulaansina'o Saayilem dubbiyo, Dakki katame qeejjoona Awraaddi katame qeejjooch ichoon gettitone. Ebino ubbe Kafi guudooch beet ambulaansina'ochi haddoon 50ch shakkiyo hakkiyon gettit wulleno. Ebiyo iwe gattoona ichebeet gaacena'on shitteto tuniyooch ooge heenechone iitone. Indena'ona nallefena'ochi qitoon kettiyooch giibeet qiicoon kuphi dabbiyooch ambulaansina'ochi qoodo oogeto tunono malletetone. Ebiye dakkona guude daggi hospitaalooche wokkit dubbiyena'ona katame qeejjena'o katinoocha gaaco boono danemooch kuphita shuunebeeto tunono gettitone. Beshet yiixi agenena'o daggooch ballooche 50 kishooch beddim indena'o iwe adooch boono shimono teejjitone. Motor saykilena'o nallefena'ochi baxoon shakkiyooch shalliga icheetina'o tunoon malletoona qaaweet gabooch baach gaacho qaawmo tunono shalligichitone. Motor saykilona ambulaanse degoon daammit dubbiyena'o daggooche Saayilem dubbiyoona Bixi dubbiye iwe koore kechi wullena'o immit qoytoona ebi icheet dego indena'ochi qitoon kettiyooch ooge heenecho tunono digenitete. Ebi icheet degoon bi qaaweet gabooch baach gaachoona maccooch gaacoon boono immemmo tunono xiishitete. Baraqi haano beshemmona Gimbi dubbiye qeejjo xugge shaage gommi uumiyeeniyon ceechooch bi geddibeet shuuraaroon kuphi dabbiyo qaawihe getona Shorori, Tegna Caraabbi xugge beechina'o gettete. Dubbiye transportoona gommi uumiye koore kexo keejje xuggena'on danibeet gommi pirojekto toocoona gaacoon bi immemooch konjo immi shuunebeeto bi tuno archite dakke sheqqobete. Barbare kitamtooch gaamin macce gallame qeejjechena'ooche ikko gommi xeppe uumiyo tunemmona Gimbi dubbiyo bindigenoona dubbiyooch barbare kitamtooch gommi shakke shuunoon konjo immi shuunebeeto bi tuno arche. Booshi daggooche dubbiye qeejjo macce zikkiminnona bi gawaatibeet gommi pirojektena'ooche ikko Ufa Caraabba Tega shuunebeet 19.56 kilometro tunemmona ebi gommi pirojektoona Ufi, Caraabbi, Tegna Boomono Shoror xuggooch beet macce kutina'o gaaminona gaacheete. Ebi gommoon shuunebeeto Muyaate konstrakshino tunemmona shitteet noona tooccooch shuuraaro geda xurittunona gawaatiye toomooch danehe gettete. Ebi gommoon ciinnimona qoytoon immit kitamte beechina'o dubbiye taato gommertoon biishooch bi immit konjo naadimmo tunoon tijitete. Battibat dubbiye taatono oogicha galletehun. Meeti kaatona no reggitina'one. Illan tawo baare xawoocho shuuna betagit deto beete hiniicho hamana gommi shuunoona indona ciinnimona. Xuggoona xuggoono daniyo maach, xuggoon dubbiyoona daniyo maach, xuggoona xuggoono bedda daniyoocha hammeet meeti shuunena'o beetina'one. Dubbiye taatoon oogicha galletehun, no qoodono gayana, qoodeet macce quxina'ono oogicha galletaben. Gin andin shuuneta qanneet gommo wotta diggitino bi quyeeta beeyemooch, noochi macce quxina'ocho ceego beshiyaaben, axxeqaalay noochi gommi shuune shuuraaro ebine biisha hay beeto. Bi haybo shagaachemooch no qoodoon keya, macco bi qoodoon keya, diggitino quyeet kaatona shuunono shuuno beeyemmo tunone. Ambulaaso andi laggi beetone, afi xeena xaabooche dawaleemmona irte beeti yagi beeti ambulaase untu dammo gaatolla andi saatoon gaafchi'ina guya gii beete. Andi gaawatan ambulaase gaacallu danebeet andi. Danebeeta. Gaawatan giixooch laten dammo gaatolla andi no qaawit makinoon andi dano yammartoon. Andi dana beetoon dambona. Deshiino kechite, Caraabbino kechite. Dambin xuudino gommo beete. Andi gaawatan. Afi la irtoona wodde irtoona alla qabalooch hamono gabiyookke ono. Cucha beetoon wana yeeri galdete bahali handur 2012ooche yammara'a goche itiyana koore togimo qayana makiino giyaache no dube no raamme manoon irtiyeetoon wana, an yeeri galdete no imira'ana dube no raamma dukka'ana gabiyo no gabe sha'ana, biye xishechi irtete no daamma'ana, koche'ana salamona, illa noogatooch oogicha gallato. Ya'oona yeshi'i no ciinnemmona, Tegi xuggoona Caraabbi xuggoonon danibeeti ya'oone getone, hini ya'o taato konjo immi getena, ya'o shuuneti kaattone beeto, aroonti mootuniteno, taatoon oogetoon galleteyano ta beshiyaachemo, taato immiti degoona, dubbe mangisto bi'i konjo bi imona, hini gommo shuune'i, kontraaktero daammi'i shuune'i bi getena, andi macco ame irtaallu no nagetone. Gabiyoocho tuneba, ifoocho tuneba, amoocho tuneba, shamaqqa giyanon, gaayo gaaco bi danebeeti kaattone beeto. La waanni gaaco. La zoonooche la wa'i xeene guddoona waatasheena'o no beemmono gaawochiteete. Daaddo kellono guudditeete. La gondemmono kooso gadhaybone boona woceta gaawete. Qabale xeenoona, zoone xeenoona, dubbe xeenoona, gaawucha. Forumoona gaawe geecoona sha'eton gaawe beemmono geeca geton dakkamono makino kecha beeton. No bushichon gaani la bajajo jito ane qolle caane beete galletehe. Kabbaade degone gaacon ni bimmito getochi tammo. Dubbiye transportoona gommi umiye kore kexooch gommi xuritine quye guphi yabechino tunet doono Geetinet Mulaat bo immit qoyitoona gommoo and xuritinoon quyetaa shittet hinoona biito ceemooch konjoo gedaa shuune beete itona. Hini hibrete caraabe daame beeti gommo, shoye shuunoo shuuneeto, bergix, ok, caraabe shoror daami beeti gommone. 2011ba, shoye tiijje shuunoo shuuneeto. Ini hibrete caraabe daami beeti gommo, aannane. Ini maccoon ibaarikka, maccoo gijjoona, giidoona bi daga, ini shoye tiijje shuunoo shuuneeto. And taatoo dego geda, ebi qace yagge shuunoo shuuneete, ebichoo maccoo oogichiine bi imiro imirito, degoona geddiye shuunoo shuuneemmona, in shuunoo shuune beeto taachiye gallaame shalligo yeshona, beeti shuunechi kontraakterocho tunaba, no shuune abeeti, dubbiye kerechooch, nooch dego geddi beete tegeto no maccoo. Eb gommina'och shuunon gawaati beet muyaate gommi shuune koce shuune shaadich, doono Efreem Biraan bo immit qoyitoona dubbiyooch booch koce shuune beeto, 35 kiilomeetir beddim gommo tunoon tiijoona ebooshino xuritinoon quyeet hinnoona, qamini goore daggooch toojooch shuune beete ittona. Dubbiye hille gejechinoona gommoona transporte umiye kore kexi chuleno, doono Addisu Ayyel bo qoodoona dubbiyooch gamini gommi projektena'och beemon malletoona, ebooshiche no ikko, Ufa Caraabba Tega tunoon malletoona, ebinoo katini goorooch toca, diriyemmooch qanne gimono biritona. Ni biiremmoochena and Ufe tiiji Caraab, Caraabbe tiiji Tega bedda daamme beetone. Ebba tuniyan beetena Yooche badda daammi Shoror dani hegetone. Ebi awudde xuggen awun ikkooch yeshi dani beet gommone, gommo getone. Ebi gommooch gaajoo woddoone. Bi wodditino ebi beshoon, wodde macce guto sha'e beet gommone. Ebiche wotta are kitaametooche kechi beet wodde ganne na'o beete zek. Agete daqoona, gaawe gaatiyoon taatooch giiji beet maaye na'o, bune na'o, ooge na'o, ebiche kitaametooch beche shaggi beet na'one, ebooshi wodema, eb gabiyooch kichooch wodde qayito giibe yagit gommone, awudde xuggon bi yeshi beet qoodooch, eb gommon hin mare natooch, kuphi taatoo konjoo imi shuuni bedde, wodde kalloo no maccoo shuune yabbe yagoona eb gommoo kute eb geta, kaameloo gi, wondi gaacon bi ime qayoona, maccoo wodde kalloo bi eche beet mooyo bi tunet qoodooch. Eb gommo no yechemmona, 19.56 kiilomeetiroone getone bi kiilomeetire genjitino. Ebich wodde wottoone, 17 miliyoone dambe wottoone taatoo eb gommooch bi hechito getone. Ebich daggooch 4 kiilomeetiro andire gommone, baroo 15.12, ebi aab shuune gaajoo imi bedu beeton, wochi sheppi shuunoo bi tunet qoodooch, kuphe konjoo ima shuune beeto, andoo diiriyooch no qanna beet gommo ikkoo aroone getone. Shaahiyaanoona Gimbi dubbi eqejo Michiti xuggooche Wokkaraab shuune beet gommi umiyo katini goorena'o daggooch tociyoona deriyemmo tunoon dubbi transportoona gommi umiye kore kexo ariichite. Dubbiyooch Michitina Wokkaraabi xugge beechina'o shuune beet gommi umiyoona imiritina'o boono tunoono gettete. Gommo 6 kiilomeetiroon yechito tunemmona gutte xuggena'och beeti yeyoon kette gommoona kichooch ebi gommo heenecho tuno gettete. Daakesh Ekubete. Dubbi eqejjo shuune beet gommi projektooche ikkoo Michiti Wokkaraab gommi projekto tunemmona eb gommi shuune kottoona boono imiroon biriit kitaamite beechina'o shittetinoona biito ceemooch boono geddi beet ibaariyoon kuphi dabbiyeemmina'o tunoon gette. Indoona nooch hiniich danoo beeti maayo wee ye'yo bunone bunoon caani ikemooch maccoo irte beeti mooyina'o beet qoodooch ebich maccoo and gooroona tokki eshi beet mooyina'o, kaameloona sha'oyich meetoon hirigge bi beet ya'on kichi kemoochoo hirigge. Hin gommo kate bi ciiyemmooch, maccoo biich beet heenon kehona, gommooch beet miixinooshin tiijoona, irti beet mooyinooshin uxiroon tiijoona, biich beet heenon kechi beet tune qoodooch, nooch beet giidoon kehona, maccoon ibaarikkiina, hin gommo qamini goore daggooch bi ciiyemmooch, no ana beet degoon no geddemot nooni tatishem. Dubbi transportoona gommi umiye kore kexooch gommi xuritine quye guphi yabechino tunet doono Geetinet Mulaat bo qoodoona gommoo shittet hinoona biito ceemooch kore kexoo dega dabboon geddi beeto tunoon tiijitoona. Wushushana and shuune beeti shuunoo, shiichi shoye taache shuunoona, bo ikkiche shuunoo shuuneeta, qacoo yaggoona and kotiye shuunoo shuune beete, 4 kiilomeetiro shaggite. Bulla shuunemmi shebbo geemi gommo 6.5 kilometrone. Ebichee and 4 kilometro beddaha qacee kotiyoo shuuno shuunete. Echeti shuunena'o tubbee duhoona, qaco shacci'i neechi shuuno echete. Ebich echeti shuunena'o ebin shaayeete. Macco shuunooch gijjoona ibaaree beete. Ok, bi dani beeti xuggena'o, gutte xuggena'on daniihe. Ikkino Michiti xugge maccoone, guttino Wokkaraabi xugge maccon dani beeti gommone. Ebich gutte xuggeyone, xugge macco bulla hini gommooch ibaarete getone. Aro baach tuniyaan, beetana aree daggooch beeti wofaashena'o beetete, boonosho boono qelli anon arok kaachitete getone. Dubbee daqqoona boonoshi hin shuunee beeti gommooch gaannoona dego gedete getaa, boonoshi echeti anon, boonosho dego geda, shuuno and bi beet daqqooch beete getone. Michiti Wokkaraa beet 6.5 kilometree gommon shuunee beeto Jawatee Konstrakshino. Gommon shuuneyooch dubbe wana gibeet dega dabbo gaawato tunon tiijjoona. Gommo and toochi toomooch bi beemon koochi dabbee shuunee shadeech doono Tareqeny Chuchu biritone. Dubbi ille gejechinona gommona transportee uumiyee korakechuuleeno doono Addisu Ayyel booqodoona. Dubbiyooch beet gommi projektena'oche ikko Michiti Wokkaraa beet gommo tunon tiijjoona, ebino shitteti hinnoona toocha gachech maccooch qeecho tunemmone itone. Michiti Wokkaraaba beet gommo 2006 maaree naatooba WuRAPe projektona woraafee taatoona shuuneti gommone. Gommo Michitee Wokkaraaba tuniyaan, beetana Michitee kotti Wushwush katamooche Shororin geddi in ufu duwa beetoona. Tunebaane daggoocha ooge yaa'o shuuniyo bi qayoona, arooch no shagooch, no iqo shappo bi tuneti qoodooch ebi kilometron qamichoona Michitee Wokkaraaba beeton 6.5 kilometron maccena wodde kallon tuute i echo giddi beebone yakiti gommone. Ebi gommon hin 2017 maaree naatooch ikkino yaamee qeppo tuniyaan no daammeto. Ebich ebi gommon shuuniyooch taato baach tuniyaan beeta, aro beeti maccono ibaariyooch no hammit kaatto beete. Aro beshetino, arooch beeti gaannechina'on ibaariya ebi woxxon, wodde woxxon gijjono shaddimona aashire miliyoona uuche balla aabbayi dioma shichake jebron woxxo kichoocha kitone getone. Illa ebin taato kichite, taato kichiti daggooch aro beeti wofaashena'one kijemmonone. No yaamit yaamono, ebich toochoonane, ebi gatiyon kotiyon teqaabito. Ebich and beet kaattoona shoyee ambaambee wochi gommon shuunoona, qacee yaggooch qace'on bi beetooche deebi kindee shuuno gaawoocha shuunee beetone. Wonta getteet waamma agenee daggooch diiriyemmone anu shalligaa beet gommo ikko arone getone. Cerigi haano beshemmona woraafooch 2017 maaree naati 9 agenena'ochi daggooch indindee gattena'ona michiti daachena'o kobereetina'o tunon woraafee indeqejjecho Dokter Injiner Nagash Wagesho gettitone. 2017 maaree naati 9 agenee woraafee taatechoona parti shuunee gawaatee qoppo Bongi katamooch giito tuno getteta. Woraafee taatee danee mooshee wochee bi danet qihon Biruktawit Biran dabimommon giddiyemmane. Xoobooch danee yibbaaton gedditino woraafee indeqejjechino Dokter Injiner Nagash Wagesho gettitommon baajetee naati 9 agenee indinde shuunee kuxoona gaawe daacho kobereto tuno malletetone. Goyee gattoona yeeyoona yeeyittinon dicoyich baari baare goyee teknolojin gaamichoona qiicena'on gaachoona buuchi qaron dico hakketo tunon indeqejjechino gettitone. Ibaaree gattoona ebiye maachota doyoona iiwoona maccena'ochi uumiyon kocoona maccena'ochi gaachittinon dicoyich meeti shuuno gawaateto tunon gettit indeqejjechino, maccee tiqqee iiwe, bushaarittinona maashon wushiyooch iiwe gattoona gaawe daacho kobereyon biritone. Woraafooch diggittinee irto haalleebe shiiji qeech kitaamitena'och daqqi daqqoona beet diggittinee kocoona kogoona shuunee shuunoona qaxanoona diggittinon quyoona ibaariyoona ikonomi shuuraaron dabbiyooch hakkete itone. Parti kocee gawaatena'o wullittinona yaaboona taatee gawaatee toomooch daacho kobereemooch kuppita yaabeto tunon gettit woraafee indeqejjechino woraafooch beet gaannon dicoyich yaameeta woraafee taato qannayoona gawaatooch gimoona bekkee beet daacho koberee beeto tunon gettitone. 2017 maaree naatooch 9 agenoona bulli gattoona danet daachena'on beshet gooroona goomimona beshe daacho ebimono gawaatee qoppoona gaawe shuuno bekketo tunon woraafee indeqejjechino malletetone. Xoobooch 2017 maaree naatooch 9 agenee taatoona parti gawaatee riporto giddeta ihaato giite. Oogeet no dabbechina'ot, Kafi Televizhiinee kocooche saato bedaaychaano giddetaani no damba qachatooch dabbit no shaahiti haanon yaaboona belacho belay tookka yagit. Echet no qannay no tashaafoocha gun dabbiyemmona'one. Gallam yaagot noba.